Bôl ơi mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah Yang Yêsu lôch tơ 'long pơglang, tôm tơdrong chang hơmĕng nhen thoi tôch bơih, mă lei pơsat ưh kơ gơh pơwei Sư, yua kơ Sư iung arih bơih. Tơdrong iung arih noh đei pơih ăn kơ lu bơ̆n minh tơdrong chang hơmĕng arih kơjăp. Dang ei tŏk bŏk lăm dôm tơdrong ưh kơ hơđơ̆ng păng gleh pơmat đơ̆ng tơdrong arih, rim 'nu lu bơ̆n oei đei krao wơ̆n wă dan tơdrong chang hơmĕng anih Tơ'ngla arih. Năr 'nâu, năr mă 12 khei 4, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang đơ̆ng bơngai chih Susan Dolhai hăm kơ̆l 'bai Chang hơmĕng đơ̆ng Tơ'ngla arih. Minh pơgê đơ̆ng rŏng kơ brŏk đơ̆ng hnam akŭm, sâu inh 6 sơnăm mơ̆t lăm hnam hăm jơhngơ̆m phara kơ năr hmă. Tơplih yua kơ kơdâu pơplŏng hiĕk pơma thoi năr hmă, sâu đei kŭp kơ̆l, muh măt đei sơngon. Inh đei jet: Đei tơdrong kiơ hei sâu? Sâu ngơ̆k lăng tơ inh păng pơma: Năr 'nâu, kô bơtho tơ hnam akŭm roi kơ sâu mơ̆ng minh hơmon sơngon dêh, gô sâu chơ̆ kơ yă lăng. Pơma đang, sâu iŏk hla ar păng 'long chih gôh, tơ̆p kul tăng 'bơ̆t gơ̆ 'bang păng kơnhăm chơ̆. Đơ̆ng rŏng kơ noh, sâu chĕp rup mơ̆t tơ hnam gŏ ăn kơ inh lăng. Tơ lăm hla ar jơ̆ minh pôm măt năr jơk, dôm kơ tơnơm 'long dreng păng minh pôm 'long pơglang tih gôh 'long kro 'bơ̆t tŏk bŏk hla ar. 'Bơ̆t cheng đei trong chư cheng chong đơ̆ng bơngai hơlơ̆p chih khan: Yang Yêsu lôch bơih, 'bơ̆t dâu sơngon dêh. Yă sâu nhi lăng băl, măt sâu mơmrơ̆ng. Yang Yêsu lôch kơpal 'long pơglang tơpă yă a? Sâu sơngon dêh, yă hăm đei sơngon ưh? Inh thar tơblang ăn kơ sâu hlôh: Yă kư̆m sơngon dêh, mă lei sâu ơi, noh timă trŏ jơ̆ tôch đơ̆ng hơmon. Yang Yêsu chu lôch yua kơ Sư 'mêm kơ lu bơ̆n tơpă. Sư lôch ăn kơ sâu păng yă gơh mơnat ăn tơdrong yoch păng tơdrong hlĭch chrăp hloh jơ̆ Sư đei iung arih. Dang ei Sư oei tơ kơpal plĕnh, oei hnhoi lăng păng mơ̆ng kơtơ̆ng rim wơ̆t sâu krao khan noh. Mơ̆ng truh tơ noh, muh măt sâu thar đei praih hloi, păng sâu đei 'nă hal kơdâu chă ngôi, yak năm hơri rah hloi. Kră Yang 'mêm kơ inh, jơhngơ̆m inh chơt hiôk. Lăng akâu jăn iĕ ioch noh, jơhngơ̆m inh thar đei mơn, lăm jơhngơ̆m inh 'blŏk truh kơ tơdrong jĭ pơmat mă Kră Yang đei pŭ iŏk. Mă lei, jơhngơ̆m inh kư̆m 'bĕnh blai tơdrong hiôk chơt kơplah 'blŏk kơ Sư đei iung arih wă ba ăn tơdrong chang hơmĕng kơ inh. Tơdrong chang hơmĕng noh đei 'bok Pêtrôs đei pơma truh kơplah sư chih kơthơ kơ lu bơngai lui jơ̆p kơ anih Tiểu Á. Sư chih khan: Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă Yêsu Krist Yŏng bơ̆n. Sư 'mêm mơnat kơ bơ̆n tơpă, na Sư ăn kơ bơ̆n tơpŭ ming 'nao. Yua kơ Yêsu Krist iung arih đơ̆ng lôch, thoi noh bơ̆n băt tơpă ning mônh, bơ̆n gô iung arih đei tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng Sư wă ăn kơ bơ̆n. Pêtrôs 1 chăl 1 trong 3. 'Bok Pêtrôs tơ'blŏk kơ lu bơngai lui gah minh tơdrong chang hơmĕng kơjăp. Chang hơmĕng noh ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong chang hơmĕng lôch, mă lei jơ̆ tơdrong chang hơmĕng arih. Krao jơ̆ arih yua kơ hơmĕng noh truh đơ̆ng minh Tơ'ngla oei arih. Chang hơmĕng arih ưh kơ lôch lê̆ lăm tơdrong pơlong lăng dah tơdrong kơnê̆ truh, mă lei ling lang ba ăn tơdrong pơlung păng jơhngơ̆m pran kơ bơngai lui. Chang hơmĕng noh ưh kơ trŏ đơ̆ng kơdih lu bơ̆n gơh đei, mă lei yua kơ đơ̆ng tơdrong iung arih đơ̆ng Yang Yêsu. Tơpă thoi noh, dah Sư ưh kơ iung arih, lu bơ̆n ưh kơ đei minh tơdrong hơmĕng ayơ păng đon lui đơ̆ng lu bơ̆n kư̆m jing ưh kơ đei yua. Mă lei yua kơ Sư đei iung arih, na lu bơ̆n gơh đei tơdrong chang hơmĕng. Mă lu bơngai lui kơplah 'nâu đei tơƀơ̆p hăm rơbâu tơdrong pơlong lăng, mă lei ƀok Pêtrôs oei wă pơlung lu sư athei lăng tơ Ƀok Kei-Dei păng tơdrong jang dŏng pơklaih đơ̆ng Sư. Yua kơ sư hlôh khan chang hơmĕng đơ̆ng bơngai lui kơ Kră Yang ưh kơ đei pơm pơjing đơ̆ng tơdrong tơproh 'lơ̆ng đơ̆ng chăl arih, mă lei kơdih Yang Yêsu Krist. Dah lu bơ̆n dan tơdrong chang hơmĕng anih tơdrong kĕ jei, mŭk tơmam dah jên tơmam, lei chang hơmĕng noh jơ̆ chang hơmĕng lôch, yua kơ dôm tơdrong noh gơh hiong đĭ. Tơdrong chang hơmĕng arih păng kơjăp athei gơh dan tơ Ƀok dŏng pơklaih. Minh chăl arih đei hơmĕng anih Tơ'ngla arih ưh pă đei jô̆ yo yua kơ đơ̆ng tơdrong so, ưh pă đei jô̆ pơkơ̆ng lăm dang ei, păng tơƀơ̆p hăm ning mônh tơ anăp kiơ̆ hăm trong kơjăp, yua kơ băt Tơ'ngla chĕp ning mônh oei oei arih păng pơgơ̆r. Bơnê kơ Yang Yêsu yua kơ tơdrong chang hơmĕng kơjăp đơ̆ng Ih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m mơnat rơkah rơkai đơ̆ng Ih, na kon gơh tơpŭ ming 'nao ăn đei minh tơdrong hơmĕng arih lăm Ih. Apinh huay kơ jô̆ yo, yua kơ lơ wơ̆t kon đei dan tơdrong hơmĕng kơdih anih dôm tơdrong dang ei đĕch tơplih kơ anih Tơ'ngla arih. Apinh tơgŭm kon băt dan tơdrong hơmĕng kơdih anih Ih păng arih lăm tơdrong mơsêh mơyang Ih iung arih, wă kơ mă đei tơƀơ̆p hăm dôm tơdrong pơmat tat dah pơlong lăng, kon oei kơjăp ưh kơ rơdu rơmơ̆n, yua kơ băt Tơ'ngla kon lui oei arih păng pơgơ̆r tôm tơdrong. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, buăl oei dan tơdrong hơmĕng đơ̆ng kơdih anih ayơ? Anih dôm tơdrong ƀônh kơ hiong đơ̆ng teh đak, lăm kon bơngai dah lăm kơdih kơ bơ̆n? Apinh Kră Yang pơm tơplih 'nao tơdrong arih buăl, ăn tơdrong hơmĕng đơ̆ng buăl kơjăp anih Sư, păng dah đei gơh tơplih 'nao, hơpơi Kră Yang yua tơdrong arih buăl wă ră roi gah Tơ'ngla arih păng tơdrong chang hơmĕng đơ̆ng Sư kơ bơngai nai, ăn kơ lu sư gơh ƀôh băt păng arih lăm tơdrong hơmĕng lăm minh teh đak đei lơ dêh tơdrong ơh sơngon. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, tơdah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch ala ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.